بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حق حمده، والصلاة والسلام على نبيه وحبيبه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал башлап Аллагьгъа макътавлар болсун. Аллагьгъа макътавлар болсун, Аллагь бизин яратгъан саялы. Аллагьгъа макътавлар болсун, Аллагь элчи пайхаммарлар йиберген саялы, бизге динни етишдирген саялы, гьакъны билдирген саялы Аллагьгъа макътавлар болсун, я Аллагь. Аллагьгъа макътавлар болсун, бу дюньяны олай этип яратгъан, оьзюнде гьар затны ахыры бар. Гьар зат битеген этип яратгъан саялы Аллагьгъа макътавлар болсун. Бу дюньяны оьзюн битеген этип яратгъан саялы Аллагьгъа макътавлар болсун. Муну англамагъа, билмеге гьакъыл берген Аллагьгъа макътавлар болсун, я Аллагь. Гьар балагьны, гьар къыйынлыкъны ахыры бардыр. Бу дюньяны да ахыры бардыр, гьар ниъматланы да ахыры бардыр. Аллагьгъа тилейбиз, ялбарабыз, Аллагь бизин Палестиндеги бусурман дин къардашларыбызгъа Аллагь кёмек этсин деп айтып, Аллагь шагьитлерин къабул этсин деп айтып, авругъанларына, яралангъанларына Аллагь сабурлукъ берсин, тез къолайлыкъ берсин деп Аллагьгъа тилейбиз. Масжидул Акъсаны бусурманлагъа къайтарсын деп тилейбиз Аллагьгъа. Ондан сонг, давлар, питнелер дюньяда гьар пачалыкъны ичине, гьар гьукуматны ичине бу сагьат яйылып тура. Дюнья бек алдатагъан ердир адамны. Дюнья адамгъа бек уллу умутлар сала, амма тек хабарсыздан бир гюн алып гетип къоя. Аллагь Къуранда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. صدق الله العظيم. Аллагь айта: мал ва авлетлер, адамны малы ва авлетлери, زينة الحياة الدنيا, дюньяны, дюньяда яшавну безендиреген, арив этеген затдыр дей. Арив гёрсетеген затдыр. والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. А бакъияту салихат деп айтагъан зат къолайдыр Аллагьны янына. Къолайдыр зувап булан, Аллагь берген зуваплар булан, ва дагъы да къолайдыр умутлары булан. Аллагь янында умутлар оларда кёпдюр. Малдан эсе, авлетлерден эсе. Бакъияту салихат деп айтагъан не затдыр? Гьадисге гёре, бакъияту салихат деп айтагъан зат булай сёзлердир: سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. Муна шу сёзлер дюньяны малындан да, дюньяда авлетлерден де къолайдыр дей Аллагьны янына. Зувап булан да ва умут булан да. Башгъа алимлер айтгъан, ай, бакъияту салихат деп айтагъан заманда яхшы амаллар айтылына дей. Дюньяны багьасы бек аздыр Аллагьны янына. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: сизин биригизни женнетде къамуч салмачагъы ери къолайдыр дей, бу савлай дюньяны алгъан заманда ва дюньяны ичине бар ниъматланы алгъан заманда. Бир чубукъ салмагъа ер шо сыйлыдыр дей Аллагьны янына ахыратда, женнетде. اقرأوا дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта, охуп къарагъыз Къуранда Аллагь не деп айта. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Аллагь айта: «Бу дюнья янгыз алдатагъан матагьдыр», — дей. Бу дюнья яшав. Дагъы да Аллагьу Таала Къуранда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس إن وعد الله حق. Гьей инсанлар, Аллагь сизге ваъда этген затлар, Аллагь сёз берген затлар, женнет болсун, жагьаннем болсун, къыямат гюн болсун, гьисап болсун, шо бары да гьакъ затлар. Шо бары затны билген заманда, فلا تغرنكم الحياة الدنيا, бу дюнья яшав сизин алдатмасын, дей. Сиз бугюн юрюйгенигиз, ашайгъаныгъыз, тизегенигиз, байлыгъыгъыз, авторитетигиз, оюнларыгъыз сизин алдатмасын, дей. ولا يغرنكم بالله الغرور. Дагъы да сизин алдатмасын Аллагьны ёлундан алдатагъан затлар, дей. Ай, шайтан алдатмасын сизин, дей, Аллагьдан, Аллагьны ёлундан. Бу дюньяда нече тюрлю зат бар. Гьукуматлар бар, байлыкълар бар, гьар кимни ожагъы бар, уьюю бар, дюньяда умутлары бар, гьар ким рагьат яшав сюе. Амма тек бу дюньяда алданма ярамай гьакъыллы адамгъа. Дагъы да Аллагьу Таала Къуранда айта: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب». Бу дюнья яшав янгыз лагьву, дей, оюн, дей, заманны йибермекдир, дей, бу дюньяда яшав. Гьали алимлер англата туруп айта, неге оюн деп айтгъанны. Ай, гиччи яшлар бир оюнгъа жыйылагъанда йимик, жыйылгъан ердир бу дюнья, дей. Гьар ким оьзю болагъан кюйню, оьзю сюеген кюйде ойнап, бары да гетежек сонг, дей. Шолай ер бу дюнья. «وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون». Гертиден де ахырат деп айтагъан зат, оьлгенден сонг болажакъ яшав, шодур гертиден де герти яшав, дей. «لو كانوا يعلمون», эгер адамлар биле болгъан буса, дей. Гертиден де яшав, адам оьзюне къарсалама тарыкъ, адам оьзюню гьайын этмеге тарыкъ, ахырат яшавдур. Барибиз де оьлежекбиз. Барибиз де къабурда ятажакъбыз, шексиз кюйде. Гьакъыллы адамдыр яшавундан сонг, оьлюмден сонг гележек яшавгъа ойлашагъан адам. Гьакъыллы адамдыр тар къабурну генг этме ойлашагъан адам. Гьакъыллы адамдыр къарангы къабурланы нюрлю этме къарайгъан адам. Гертиден де, гьакъылсыз адамдыр дюньяны артындан чаба туруп, къазанмакъны ойлаша туруп, бир авторитетлер, бир политиканы гьакъындан ойлаша туруп, оьзюню ахыратын гьайын этмеген адам. Бек гьакъылсыз адамдыр шолай адам. Дюнья къайсы адамгъа заралдыр? Дюнья къайсы адамгъа къыямат гюн жагьаннемге барагъан ёлдур? Дюнья деп айтагъан заманда, дюньяны малы, дюньяда гьар адам къазанып болагъан зат, авторитет болсун, байлыкъ болсун, пачалыкъ, любой зат, дюньяда адам ниъматланып болагъан, пайда алып болагъан, адамны юреги чабагъан зат гьариси. Дюньягъа аллангъан адамгъа шо жагьаннемге элтеген ёлдур. Шо дюньясы саялы Аллагьны ёлун сатгъан адамгъа шо жагьаннемге барагъан ёлдур. Амма тек адам бай болуп къалса да, гьаким болуп къалса да, Аллагьны ёлун тутамса, таъли деп, аччы деп къарамайлы, гьакъны айтамса, шо адамгъа шо дюньясы женнетге барагъан ёлдур. Дюньяны гьакъында Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Гертиден де дюнья таълидир, яшылдыр», — деген. Аллагь сизин дюньягъа салып, сизге мюлк бере, дей. Ай, сиз гьаригиз сюйген кюйде юрюп болагъан кюйде, къазанып болагъан кюйде. Сонг Аллагь къарай, сиз гьаригиз нечик амал этесиз деп, дей. Неге таъли деп айтгъан ва яшыл деп айтгъан? Яшыл зат гёзню сююндюреген зат, таъли зат къурсакъны сююндюреген зат. Ай, къурсакъ да, гёз де адамны шагьаватларыны лап да гючлюлери. Дюнья шолай. Аллагь сизин бу дюньягъа салгъан, дюньяны шолай безендирип сизге. Ва сизин сынап къарамакъ учун, къайсыгъыз шу дюньягъа алланасыз ва къайсыгъыз алланмайсыз. Сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «فاتقوا الدنيا واتقوا النساء». Сиз бу дюньядан къоркъугъуз, дюньядан сакъ болугъуз, бу дюнья себеп болуп, Аллагьны ёлундан таймагъыз, Аллагьны динин къоймагъыз. «واتقوا النساء», къатынлардан да сакъ болугъуз, къатынларыгъыз сизин себеп болмасын сиз динни сатмагъа, сиз динни къоймагъа, дюньягъа бакъмагъа къатынларыгъыз да себеп болмасын, дей Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам. Къатынланы заралы да, къатын имансыз болгъан заманда, илмусуз болгъан заманда, оьзюне тарыкъ тюгюл ерде болгъан заманда къатынны заралы да бек гючлю бола. Абу Гьурайра радияллагьу ангьу айта, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа соралгъан, дей: «Сен бу дюньядан гетген заманда, сен оьлюп гетген заманда бу дюньяда, бизге не зат яхшы? Дюньяны уьстюнде турсакъ яхшымы, яда дюньяны тюбюнде, ерни тюбюнде болсакъ яхшымы? Ерни уьстюнде болсакъ яхшымы, яда ерни тюбюнде оьлюп болсакъ яхшымы?» — деп. Абу Гьурайра радияллагьу ангьу айта, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды, дей: «إذا كان أمراؤكم خياركم وأغنياؤكم أسخياؤكم وأموركم شورى بينكم فظهر الأرض خير لكم من بطنها». Сизин пачаларыгъыз, сизин башыгъызны тутгъанларыгъыз сизин арагъызда лап да яхшылармыса, ва сизин байларыгъыз лап да чомартлармыса, ва сизин ишлеригиз арагъызда шура деп айта, бир-биригиз булан Советоваться этип юрюлемиса ишлеригиз, шо заманда сизге дюньяны уьстюнде турмакъ да яхшы ичинде тургъандан эсе, дей. Ай, сизин пайдагъыз кёп болажакъ. Шолай болгъан заманда, сизин пачаларыгъыз арагъызда лап да яхшы болгъан заманда, бириси, байларыгъыз чомарт болгъан заманда, къызгъанчы болмай, экинчиси, ва сизин ишлеригиз, юртну ишлери, элни ишлери, умматны ишлери бир-биригиз булан сёйлешип юрюлеген заманда, шо заман сизин дюньяны уьстюнде яшамакълыгъыгъыз яхшы, деген. «وإذا كان أمراؤكم شراركم». Сизин пачаларыгъыз сизин арагъызда лап да яман адамлармыса, лап да зулмучулармыса, лап да бек тонайгъан адамлармыса, ва сизин байларыгъыз лап да бек къызгъанчы адамлармыса, ва сизин ишлеригизни къатынгишилер де юрютемиса, сизге ерни тюбюнде болгъан къолай ерни уьстюнде болгъанча, дей Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам. Биринчиси, сизин пачаларыгъыз лап да яманларымыса, байларыгъыз лап да къызгъанчыларымыса, ишлеригизни башын тутгъан, ишлеригизни юрютеген къатынлармыса, ерни тюбюнде болгъан сизге къолай, дей Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам. Гьар ким оьзю ойлашып къарасын, къайда болса яхшы экенни. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны яшавуну барыбыз да билебиз. Бек къыйын заманлары болгъан. Асгьабаларын оьлтюрген заманлар болгъан. Оьзюн къыйнагъан заманы болгъан. Оьзюн яшайгъан еринден къувалагъан заманы болгъан. Шо заманларда Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам айта болгъан: «اللهم إن العيش عيش الآخرة». Гьей Есим Аллагь, гертиден де герти яшав ахыратдагъы яшав деп айта болгъан. Герти яшав ахыратдагъы яшав. Бу дюньяда бары къыйынлыкълар битежек. Шо кюйде тынч заманлар гелген заманда, ниъматлар гелген заманда, асгьабалар кёп болгъан заманда, давларда утгъан заманда, байлыкъ гелген заманда Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам айта болгъан: «إن العيش عيش الآخرة». Гертиден де герти яшав, тюз яшав, биз умутлайгъан яшав ахыратдагъы яшав деп айта болгъан Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам. Шо саялы биз де танглама тарыкъбыз ахыратны. Биз де танглама тарыкъбыз. Жаныбызны, къаныбызны, малыбызны, бар затны къурбан этип болма тарыкъбыз ахырат саялы. Биз барыбыз да оьлежекбиз. Бу дюньяда биз яшайгъан заманда бизин эки яныбызда кёп адам бола. Бизин къоркъутагъанлар да бола бир ягъадан. Бизге умут берегенлер де бола бир ягъадан. Сени янынгда болажакъбыз деп айтагъанлар бола. Бир яндан сен шолай зат этсенг, айтсанг, сагъа шулай болажакъ деп айтагъанлар бола. Амма тек биз оьлмеге яратылгъанбыз. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: адам оьлген заманда уьч зат шону артындан гележек, дей. Агьлюсю, малы ва амалы. Агьлюсю, малы ва этген амаллары. Къабурлагъа ерли баражакъ, дей. Экевю къайтажакъ. Агьлюсю де къайтажакъ. Малы да къайтажакъ. Лап да ювукъ адамынг сагъа пайда этип болмажакъ. Бир затынг къалажакъ. Шо да дюр яхшы амалларынг сен этген. Шу тар къабургъа гирген заманда этген яхшы амалыбыз да ёкъмуса, не бизге умут берегенлер пайда этмежекмиса, не бизге къоркъув берегенлени къоркъувлары да пайда бермежекмиса, биз не затны айын этме тарыкъбыз, не затны ойлашма тарыкъбыз? Гьали бугюн бу сагьат дюньяда биз гёрюп турабыз, эки ян бар. Бир ян къыйналып турагъан, оьлюп турагъан бусурманлар, мен айтма сюеген ер Палестина, Газза, шонда бусурманлар къыйналып тура, оьлюп тура, адамлар ташланы тюбюнден яшларын къыдыра, аналарын, аталарын къыдыра, ювукъ къардашларын, досларын къыдыра ташланы тюбюнден, бузулгъан уьйлени тюбюнден. Бир-бир адамлармыса, олагъа да къарап кюлей. Мен айтма сюемен жугьутланы. Олагъа да къарап кюлей, йыбана шолар оьзлер этеген заты булан, шолар динин этип тура оьзлени бусурманланы къанын тёгюп. Амма тек, альгьамдулиллагь, ахырат болажагъы, бизин гьакимибиз де, бизин пачабыз да, бизин судьябыз да бир Аллагь экени, альгьамдулиллагь. Гьарисине жаза берилежек. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: къыямат гюн болгъан заманда Аллагь гелтирежек олай адамны, дюньядагъы лап да кёп ниъматлар алгъан адамны. Бир керен жагьаннемге сугъуп чыгъаражакъ, сонг соражакъ: «Сен биртде де яхшылыкъ гёргенмисен, биртде де бир татли зат билгенмисен сен?» — деп. Жагьаннемге сугъуп чыгъаргъандан сонг о айтажакъ: «لا والله يا رب. Ёкъ, гёрме, биртде де яхшылыкъ болмагъан», — деп айтажакъ. Дюньяда гёргенче бар яхшылыкълары, бар кюлкю-оюну, бар парахат яшаву унутулажакъ бары да бир керен жагьаннемге гирип чыкъмакъ булан. Дюньяда лап да бек къыйын яшав гёрген адамны гелтирежек Аллагьу Таала. Шонда къыйналгъан адамланы, пакъырлыкъ гёргенлени, къоркъувда тургъанланы, леззетлер гёрмегенлени гелтирежек Аллагьу Таала. Бир керен женнетге гийиртип чыгъаражакъ. Сонг огъар соражакъ: «يا ابن آدم, гьей Адам, эй Адамны уланы, هل رأيت بؤسا قط؟ Сен биртде де яманлыкъ, къыйынлыкъ гёргенмисен, биртде де пашманлыкъ гёргенмисен?» — деп. «Биртде де сен яшавунгда сагъа къыйынлыкъ болдуму?» — деп. О адам айтажакъ: «Ла, валлагь, биртде де болмагъан магъа яманлыкъ», — деп. «Биртде де яманлыкъ гёрме де гёрмегенмен мен», — деп айтажакъ шо адам. Токъташгъан гьадис. Мундан биз англама тарыкъ зат: женнетге бир абат алмакъ булан дюньядагъы бар къыйынлыкъланы унутажакъбыз. Дюньяда бар къыйынлыкъланы унутажакъбыз. Жагьаннемге абат алмакъ булан дюньяда бар тынчлыкъланы унутажакъбыз, бар леззетлени унутажакъбыз. О саялы бу дюньяда гьеч зат болмагъа тарыкъ тюгюл бизин Аллагьдан арек этеген. Гьеч зат болмагъа тарыкъ тюгюл бу дюньяда бизин себеп этеген динге къаршы чыкъмагъа. Динни бузагъанлардан, бусурманланы бирлигин бузагъанлардан болардай бир зат да ёкъ бу дюньяда. О саялы биз динге къайтмагъа тарыкъбыз, къардашларым. Динни юрютмеге тарыкъбыз. Илмугъа къайтмагъа тарыкъбыз. Гертиден де, алимлер айта болгъан: «Илмусуз этилген амал амал тюгюл», — деп айтса ярай деп. Огъар гёре гьадислер де бар. Не тюгюл, илмусу ёкъ адам, бугюн бирев чыгъып бир ерге чакъыражакъ, илмусу ёкъ адам ойлашажакъ, арив айта деп, баражакъ онда. Тангала гюн башгъа ерден башгъа адам чакъыражакъ. Онда ойлашажакъ: «Бу да арив айта», онда баражакъ. Илмусу ёкъ адам шолай. Бир от йимик, ел къайсы янгъа чыкъса, шо янгъа багъып гетип турагъан. Бизин илмубуз болма тарыкъ, бизин иътикъадыбыз болма тарыкъ. Биз оьлюмге гьазир болма тарыкъбыз. Биз миса нетебиз? Биз миса нетебиз? Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисинде айта: «الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر». Бу дюнья муъмин адамгъа туснакъ. Бу дюнья муъмин адамгъа туснакъ. Бизге мунда йыбанув излеме тарыкъ тюгюл, леззетлер излеме тарыкъ тюгюл, парахатлыкъ излеме тарыкъ тюгюл. Бизге излеме тарыкъ зат Аллагьны разилиги. Эгер Аллагьны разилиги бар буса, бизин парахатлыгъыбызгъа да, бизин парахат яшавубузгъа да болсун шо. Эгер Аллагь рази тюгюл кюйде парахат яшав бар буса, биз парахат яшав деп айтма сюемен гьар ким оьзю сююп этеген затына. Амма тек бир заманларда адам турма тарыкъ, шо оьзю сюйген затын къоюп болма тарыкъ Аллагьны ёлуна бармакъ учун. Сонг айта: «وجنة الكافر». Бу дюнья кафир адамны женнети. Оьзю сюйген затын этеген. Оьзю сюйген затын этеген. Биз сюйген затны этмисек, бу дюньяны къыйынлыкълары да бизге билинмеймисе, гьайын этмеге тарыкъбыз биз ахыратыбызны. Эгер бизге къыйынмыса, динни юрютеген саялы, тюз динни юрютеген саялы. Фалгьамдулиллагь, валгьамдулиллагь, валгьамдулиллагь. Гертиден де, إن مع العسر يسرا. Къыйынлыкъны арты тынчлыкъ. Бек къыйын бола адам оьзю сюйген кюйде яшап уьйренген заманда тюз ёлгъа къайтмагъа. Тюз ёлгъа къайтмагъа къаст этме тарыкъ гьар адам. Ибну Умаргъа Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам инбашына къолун салып айтгъан: «Сен бу дюньяда ёлавчу йимик бол, – деген. – Мусапир йимик бол, – деген. – Гетип барагъан адам йимик бол бу дюньяда», – деген. Ибну Умар радияллагьу ангьума айта болгъан: «Сагъа ахшам гелген заманда эртен гележек деп токътама, эртен гелген заманда ахшам гележек деп токътама. Савлугъунг бар заманда амал эт аврувунг гелгенче, яшавунг бар дегенлей амал эт оьлюм гелгенче», – деп. Шолай биз де яшама тарыкъбыз, къардашларым. Шолай биз де турма тарыкъбыз. Бизин дюнья яшав алдатмасын. Бугюн де дюнья яшав нече яндан чапгъынлар этип тура бизге. Бизде фитналар бар, бизде дюнья леззетлер бар. Бизге не дюньяны леззетлеринден чапма ярамай, динни къоюп. Фитна бар ерлеге де барма ярамай, къардашларым. Фитна бар ерлеге барма ярамай. Фитна деп не затгъа айтылына? Къайсы якъ акъ, къайсы якъ къара экени билинмей. Тем более бизин илмубуз да ёкъ. Айырып да болмайбыз. Гьали шу Дагъыстанда болуп турагъан фитнелерде кёбюсю гьалда не о яндан, не бу яндан башын тутгъан адам да ёкъ. Тюз адам башын тутмагъан ерге барып, биревню ким экенин де билмейсен, не зат экенин де билмейсен, биревню артына барып тюшеген зат тюгюл. О саялы биз барибиз де, юреклерибиз авруй Палестина саялы, бизин бусурман дин къардашлар саялы. Биз барибиз де юреклерибиз булан гёрюп болмайбыз душманны, жугьутну. Аллагь ер этсин, налат берсин, я Аллагь, юреклерине къоркъув салсын, ерлерин ер ютсун. Шоланы бирибиз де сююп болмайбыз. Амма тек шо затлар бизин арабызда фитне болмагъа себеп болмагъа тарыкъ тюгюл, къардашларым. Валгьамдулиллагьи раббил аламин.